Yet payxa tu' machej skistalnhelaxtoj ha' ni'an Ha' Tx'otx' ti', como maxhto risito, maxhto agua pura, mab'il saj ha', mach tz'il b'i ha', tx'altx'onnhe yahtij ha' yich ch'en ch'en tu', kat stit lelon ha' tila' yet ha' hokan ni'an hoyo, b'ay xpanhi ha', mach tanh ha' ni mach ch'ib' ha', hune'nhetik'a yeltij ha', yuxin yet slechnaj eb' ya' ha' yul ni'an hokan hoyo tu', aykoj eb' ya' slechni ya', aykoj yaq'i ha', como aykoj yahtij ha' yich ch'en ch'en, ha' ni'an tu' xin sk'ulch'anil. Ax yahwi soyanil yinh ha' tu', como maxhto tik'a kaw anma jalni, wal tinanh xin, yeli matxa k'uluj jilni, como haka' ti' yalanh jalni tu' stit ej elom ha' yulaj kaya, hatik'a aytoj San Basilio stit Hernández, kat tit kanoj yu elom ha' xin, ha' chtokan ek' tu', nohnaj kantoj q'alem. B'ay ch'aytoj ni'an ha' tu', matxa k'uluj jilni. Y matxa xin hunuj mak chaq' stiempo skutxb'ankanh, yuxin matxa k'uluj jilni tinanh, yaj wal ha' ni'an ha' tu', ta chute naj jalna y tato ch'ok eb' naj, y skayenhe haka' yet payxa tu', ch'eltoj ni'an pila tu', yeli melyu ti'am xhakoj eb' naj yinh ch'eltoj. Kat yunikanoj hakatik'a, k'ulmi hantam saq'al tato tonhe chak'alnhe eb' naj stilaq tu', mach chakanh eb' naj ninaq scajonal ha' tu', kat k'ana jilnoj chub'il salahoj ha', yohtaj lugar tzet chu yuli, tzet chu stanhoj kanoj.